መርሐባ ብኩም ሓይሳም መተቅብለትነ፣ ከፎ ህሌኩም? ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር ልትቀደም ቱ። ሰልፍ ኩሉ ላኪን፣ ርእስ አክባር። እት አቅሊም ምግብ ዐደድ ሐዮት ሕማም ቲቢ ሐድ 94 ምእታይት ባጽሐ። እት ባጽዕ ሰብ ትጃረት ወወካይል ለሻረከው እቱ ህድግ እት ዮም ሐቲ ማርስ ገብአ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጋውል ወክዶ ፈላሲ ዲብ ሐማይም ፌስቱላ ባጽሐያም። ሩስያ ወአሜሪካ ሐቆ ሐርብ ዩክሬን እግል ሰልፍ መረት ህድግ ውዘራእ ወደያ። እትለ ሰነት ዕላቀት ተጃረት አውስትራልያ ወቻይና እግል ትድዓፍ ቱ ልትበህል ሀላ። ቻይና ዲብ መጃል ጠወሮት ቴክኖሎጂ ሰልፋይት ደረጀት ክምሰል ጸብጠት ተሐበረ። ምን ርእስ አክባር እት ተፋሲል ለአክባር። እት አቅሊም ምግብ ዐደድ ሐዮት ሕማም ቲቢ ሐድ 94 ምእታይት ባጽሐ ክ ሀለ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። እት አቅሊም ምግብ፣ እት ሰነት 2022 ዐደድ ሐዮት ሕማም ቲቢ በህለት ስዕለት ዐባይ፣ ሐድ 94 ምእታይት ክም በጽሐ፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት መመቅርሓይት ሕማም ቲቢ ሲስተር ናጽነት ዮሃንስ ሐበረት። ምስል ኤሪናት ለወዴቱ መቃበለት ሕማም ቲቢ 80 ምእታይት እግል ሸነብእ፣ 20 ምእታይት ህዬ እግል ብዕድ ክፋላት ገሮብ ክም ደምር ለሸርሐት ሲስተር ናጽነት፣ እብ ሕማም ቲቢ ለሳድፍ ሞት እት ሰነት 2025 ዲብ ተሐት 5 ምእታይት እግል ልትከሬ፣ እብ አሳስ ለፈግረ ስታት፣ እት አቅሊም ምግብ አስክ እላ ዲብ ሐድ 3.2 ምእታይት ክም ከራ፣ እብ ተማመት እግል ሸነኮቱ ህዬ ወቀይ ትሩድ ልሰርገል ክም ህላ አፍሀመት። ሕማም ቲቢ፣ ዋጅብ አብሳር መዳፍዐት ዳወየት ገብአት እግሉ ምን ገብእ፣ እብ ቀላል እግል ልሕዬ ለቀድር ክምቱ ህዬ ሐበረት። እሊ ለለዐዴ ሕማም እግል ራቀቦት ውዛረት ዓፍየት እት ክል ርቡዕ ሰነት በቃዐት ፈተሾት አላት ፍሑስ ክም ወዴ ለአከደት ሲስተር ናጽነት፣ እት አቅሊም ምግብ አርበዕ መአሰሰት ዓፍየት ማይክሮስኮፕ ወዳሐት ቲቢ ልትዐንደቀት ህለያ፣ ዲብ ዕያዳት ሐዝሐዝ ወጎዳይፍ ህዬ ወዳሐት ከሃለት ቲቢ ለጠውሮ ሐማይም ለወድሕ እብ ጂን ኤክስፐርት ለልትአመር አላት ጥውር ዱሉይ ክም ህለ አብርሀት። ዲብ ምዴርያት በሪክ ሰረጀቃ ወጋለ ነፍሐ ህዬ መትምመት ወካይል ዓፍየት ክም ህለው ሐበረት። ሲስተር ናጽነት ዲብ ደንጎባ፣ እት አቅሊም ምግብ ክሎም ሐማይም ቲቢ ፍሕስ ኤች አይ ቪ ኤድስ፣ እግል ሐማይም ኤች አይ ቪ ኤድስ ህዬ ፍሑስ ሕማም ቲቢ ክም ገብእ እግሎም ሐቆለ ሐበረት፣ ዲብ ኩለን መአሰሳት ዓፍየት እግል ልትሐክሞ ለመጽኦም መትነፈዐት እብ ዓመት ፍሑስ ቲቢ እግል ልግባእ እግሎም እስትብዱይ ክም ህላማ ወደሐት። እት ባጽዕ ሰብ ትጃረት ወወካይል ለሻረከው ዲቡ፣ ዲብ ራቀቦት ዐውል መታብዐት ዓፍየት መስተህልከት ለረከዘ ህድግ እት ዮም ሐቲ ማርስ ገብአ። ዲብ መክተብ ቅስም ትጃረት ወስናዐት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡለት ፈርዕ ትጃረት አሰይደ መስዑደ ሕመድ ዲብ መምርሕ ወቀዋኒን ትጃረት ክምሰልሁመ ዲብ እዳረት ሰማሕ ወራታት ወምስሉ ለልትጻበጥ ቀድያት እምበል እሊማ ቃኑን ሐሸሞት ወለልአጀርያ መደረት ለከስስ ተውዴሕ እብ ተፋሲል ቀደመት። ወራታት ትጃረት ፍሩራም ለህለው ዋጢኒን ቃኑናይ መምርሕ እንደ ተታብዐው ዋጅብ መስኡልየት ለለረፍዕ ክዳማት እግል ለሀቦ ሐቆለ አትፋቀደት ወቅት ወዝሩፍ እንደ ለሐሩ ለገብእ ኢቃኑናይ ወለኢለአትናይት ወራታት ምስዳር ተስይሕ እግል ትትነሰእ ዲቡ ክምሰልቱ አከደት። መመቅርሓይ ሽቅል እዳረት መዲነት ባጽዕ አሰይድ ተወልደ ተስፋዝጊ እብ ጀህቱ፣ በረ ምን ቃኑን ላቱ ኢራትዕ ዐውል ተጃረት መታብዐት ወጂበት ክም ገብአት እሉ ሐቆለ ሐበረ፣ ኪደት ቃኑን ምን ቀራመት ግሩሽ እስክ በጠሎት ሰማሕ ለበጽሕ ቀራመት ሰበት ለአተሌ ሰብ ተጃረት እግል ልትሐፈዞ፣ መዋጥኒን ህዬ ኢቃኑናይ ወራታት ዲብ ሐበሮት እግል ልትዓወኖ ሊከ ቀደመ። መሻርከት እሊ ለመስል ጀልሳት ዲብ አምዕላይት ወራታቶም ሴድያይ ሰበቱ እግል ለአታለለ እምበል አምር ፈርዕ ትጃረት እብ ገበይ ውሕደት ቃኑን ወንዛም መዲነት ለልትደባእ መአሰሳት ሕስር እግል ልትሀየቡ፣ ሰማሕ ቃኑንየት ናይ ጀደዶት ሕዱድ ወቅት ህየኒ ዲብ ወቅቱ እግል ልትሐበር ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። ዲብ ምዴርየት ገሉጅ ሐረስቶት እብ ዓመት ዲብ ተጃረት ሐርስ ከረም ለሸቁ ፍንቱይ ዲብ አግቡይ መንፈዐት እርድ ወወራታት ሐየቦት ደራይብ ልተብዑ ለጸንሐው አግቡይ እግል ልስኔ ለሰድ ህድግ ገብአ። ዲብላ ሐድ 250 ሐረስታይ ለሻረከ ዲቡ እጅትማዕ፣ ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ ሰፊር መሐሙድ ዐሊ ሕሩይ፣ ምዴርየት ገሉጅ፣ ርሒብ ወራታት ተጃረት ሐርስ ከረም ለገብእ ዲባ ዲብ እንተ፣ አስክ እለ፣ ዲብ ገበይ መትነፍዖት እርድ ወራታት ሐየቦት ደራይብ ለጸንሐ አግቡይ ሽቅል እብ ለመድ ለጸንሐ ክምሰልቱ ሐቆ ሐበረ። እለ እሰናይ እንደ ገብአ ዲቡ፣ ሐረስቶት ዋጅባቶም ዲብ ወቅቱ ለልአተሙ እቡ ወለመሉኩ አራዲ ወእብ ዋጅብ ለለዐምሩ እቡ አግቡይ እንደ ትነፍዐው፣ ከሰር አራዲ ወዴን እግል ልትባልሖ ምኑ ለአንበታ ሽቅል ሰፋየት እንደ ገብአ ዲቡ፣ ዲብ ፍዕል ልትዐደ ክም ህለ አፍሀመ። ሰፊር መሕሙድ እንደ አትለ፣ እብ ሰበብለ ዲብ ጸብጠት ተጃረት ሐርስ ከረም ገብእ ለጸንሐ ሰማሕ አራዲ እብ እዴ ኖስ ጸብጠት ዕጨይ ዐባይ ቃሪጭ ዋጅብ ደራይብ ኢድፍዓት እብ ብዝሐ ልትረኤ ክምሰል ጸንሐ ሐቆለ ሐበረ፣ እሊ እግል ሰይሖቱ ምስዳር ትርድት ክምሰል ትትነሰእ ወደሐ። ሙዲር ዓም ፈረዕ ሐየቦት ደራይብ አሰይድ ዮሐንስ ይስሐቅ እብ ጀህቱ፣ ዲብ ወራታት ተጃረት ለትፈረረው መዋጥኒን ደራይብ እግል ልድፍዖ ዋጅብ ክምሰልቱ እንደ ፈሀመው፣ ዲብ እተዮም ናይ ደራይብ ዋጅባቶም እግል ልድፍዖ ወናይ ሐርስ ማሽነሪታት እብ ገበይ ቃኑን እግል ልዛበው ሐቆለ ተሐሰበ፣ ለትጃመዐት ደራይብ ትራክተራት እግል ብዝሓም ሐረስቶት ዴን ሰበት ቱ ሐል ክምሰል ገብእ እሉ፣ ዲብለ መጽእ ወክድ ላኪን ደራይብ ትራክተራት ዲብ ወቅቱ እብ ዋጅብ እግል ልጃማዕ ክምሰል ቱ ወደሐ። መሻርከት ፈድላ ገብአ እሎም ሰማሕ ሐቆለ ሐመደው እብ አምር ዋጅባቶም ምን አትመሞት እግል ኢልአትካርሞ እለ መስል ህድግ እግል አተላሌ ትፋነው። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ለዐንቅፍ ለጸንሐ መሕገዝ ከነባት ብንየት ተሕትየት ወአላት ብዕድ ክምሰል አውለውየቱ ሐል ገብእ እሉ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ አርበዕ መድረሰት አስንዮት ከነባት ወአሸቀት ክምሰልሁመ፣ ሽቅየት ባስከት ማይ ወዘሪበት ለከምክም ወራታት ልሰርገል ክምሰል ሀለ እሙር ሀለ። ወኪል መክተብ ተዕሊም ዲብለ ምዴርየት መምህር እድሪስ ዐብዱ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እብ ደረጀት ሙጅተማዕመ ዲብ ከርመድ ወሐሺሻይ እለ ለትመስል መባደረት ትትነሳእ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ዲብለ ወራታት አሳናይ ፍሩራም ለህለው ሰብ ምህነት ውዛረት ተዕሊም፣ አስክ እለ እት አቅሊም ዐንሰባ ምዴርየት ሐጋት ወከረን እት ሰማን አብያት መዳርስ እብ ዓመት 734 ከነበት ክምሰል አስነው ወለሽቅል ለተአላለ ክምሰል ህለ ሐበረው። ሙዲር መድረሰት እብትዳእየት ሐጋት መምህር ዮናስ ንጉሴ እብ ጀህቱ፣ ከነባት ወአፍሱል አሳናይ ሰበት ገብአ ዲቡ፣ ዲብ ወራታት ደሪስ ወድረሶት ሳድፍ ለጸንሐ መሕገዝ ሐል ክምሰል ገብአ እሉ ሐበረ። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት ለደርሰ 37 መድረሰት ህለያ። ስካን እዳራት ደዋይሕ ዐዲ ጋውል ወኩዶ ፈላሲ ምዴርየት መንደፈረ፣ እት ዮም 28 ፌብርዋሪ ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት አቅሊም ግብለት ለህለያ ሐማይም ፌስቱላ እንደ በጽሐ ሰዳየት ዐፍሽ ወደየ እለን። ለገብአት ሰዳየት አላት ነዳፈት፣ ልባስ ወእተ ክምሰልሁ ሓጃት ለከምክም ክምሰልቱ ተአመረ። በዐል መቅደረት ውላደት ወርሕም ዶክተር ሀብቴ ሀይለመለኮት፣ አስባብ ወመሻክል ፌስቱላ ለከስስ ተውዴሕ ሐቆለ ሀበ፣ ዋልዴን አጀኒቶም መሻክል ፌስቱላ እግል ኢልሳድፈን፣ ምን ህዳይ ተሐት ዕምር ወክሽቦ እግል ልትሐፈዞ፣ ክምሰልሁመ ዐመሲ እት ወክድ ዕምስና ወወሊድ መራዐየት ወጂበት እግል ሊደያ ትፋነ። ሜዲካል ዳይሬክተር እስብዳልየት መርጅዕየት እቅሊም ግብለት ዶክተር ዮናስ ክፍለማርያም ህዬ፣ ክም ክፋል ናይላ እብ ሕኩመት እግል ሐማይም ፌስቱላ ለትገብእ መራዐየት ሸዐብ ወድዩ ለህለ ሰዳየት ወአትናያት ቀሊል ክምሰል ኢኮን ሐቆለ ሸርሐ፣ ለመባደረት ለነስአያ እዳራት ሐመደ። ዲብ ምዴርየት መንደፈራ ደረሳ ዲብ ቃኑን ለቦም ፈሀም እንደ ተወቀበለት ዲብ ወቅት ወዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወሐበሮት ሰብ ጀሪመት ዶሮም እግል ለአበርክቶ ለሰደ መሓደራት ተህየበ። ዲብለ ሐድ 5500 ደረሳ ለሻረከው ዲብ መሓደራት፣ ቃእድ ፖሊስ ናይለ ምዴርየት ተለንተ ሚካኤል ፍስሃዬ፣ መስኡል ፍሑስ ጀራይም አሰይድ አብርሃለይ ፍስሃጽየን ወመስኡል ዳፍዖት ጀራይም ኮርፖራል ዑስማን አደም፣ ሀደፍ ወልእከት ፖሊስ ኤረትርያ ክምሰልሁመ ዶር ሙጅተመዕ እብ ዓመት ናይ ደረሰ ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ለከስስ ተውዴሕ ሀበው። ዲብ ደንጎበ ደረሰ ምን ለትፈናተ ወለፍ እንደ ተሐፈዘው ሰብ መሰል ሰኔት እግል ልግብኦ፣ ዲብ መትነፍዖት ጽርግያ ህዬ ቃኑን ትራፊክ እግል ለሐሽሞ መክረው። ዲብ ምዴርየት መንደፈረ ደረሰ ዲብ ቃኑን ለቦም ፈሀም እንደ ዐበ፣ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወሐበሮት ሰብ ጀሪመት ዶሮም እግል ለአበርክቶ ለሰደ መሓደራት ተህየበ። እለ በሸቢ፣ ዲብ ዐሰብ ቃእድ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ ናይብ ተለንተ ሓምድ እድሪስ እግል ስካን እዳረት ዐሱበ እት ለሀበዩ መሓደራት፣ ዛህረት ጀራይም ወዐገብ እግል ትንቀስ፣ ሸዐብ አምሩ ዲብ ቃኑን እግል ልዕቤ ወዲብ ድዋሩ ለጀረ ጀራይም እግል ፖሊስ ዲብ ሐበሮት እግል ልንሸጥ አትፋቀደ። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ አኽባር ቀበት ዐድ ዲብል እንዳ ትማምና፣ ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዓዴ ቱ። ሰልፋይ ምን አኽባር ካርጅ፣ ሩስያ ወአሜሪካ። ዲብ ሩስያ ወአሜሪካ ሐቆ ሐርብ ዩክሬን እግል ሰልፍ መረት ህድግ ውዘራእ ካርጅየት ገጽ እብ ገጽ ወዳያ። ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሰርጌይ ላቭሮቭ ወሴክሬተር ቀድያት ካርጅየት አሜሪካ አንቶኒ ብሊንከን ማሌ 2 ማርስ መጦርለ ዲብ ህንድ ለገብአ ዋዕላ ውዘራእ ቀድያት ካርጅየት ድወል አዕዳእ ሐሽም 20 እግል መደት ሐጫር ክምሰል ተዋጀሀው ልትሸረሕ ሀለ። ዲብለ ህድግ ዲብ ቀድየት ሐርብ ዩክሬን፣ ውዕል ኢአፍረዮት ጽዋር ነወውየት ወብዕድ ክምሰል ሀድገው፣ ምናተ ለትባጽሐት እትፋቅ ክምሰል ኢህሌት ተሐበረ ከላ። እሊ ክልኢቶም ሰብ መዝ ለወደው ህድግ ሐቆለ እት ወርሕ ጀንዋሪ ናይ ሰነት 2022 ዲብ ጀኔቫ ለወደው ህድግ እብ ገጽ እሊ ናይ ሰልፍ መረት ቱ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ውዘራእ ቀድየት ካርጅየት ድወል አዕዳእ ሐሽም 20 ዲብ ቀድየት ሐርብ ዩክሬን ዲብ እትፋቅ እግል ልብጽሖ ክምሰል ኢቀድረው ልትሐበር ህለ። ሩስያ ሐርብ ዩክሬን እብ ህድግ እግል ልትሐለል ለቀድር ዲብ እንቱ፣ ሕልፍ ኔቶ ላኪን ዲብ ዩክሬን ድቁጣት እንደ ወዴት ለሐርብ ክምሰል ልትኬለም ወደ ክምሰል ህሌት ሸክዋታ ቅድምት ህሌት። እብ አምሪካ ለልትመራሕ ኔቶ ለሐርብ እብ ሰላም ሐል እግል ልርከብ ምራድ ክምሰል አለቡቱ ለልትሐበር። ኔቶ እግል ዩክሬን ወድያ ለህላ ትሉሊት ሰዳየት ዐስከርየት ለሐርብ እብ ሰላም ሐል እግል ልርከብ ክምሰል ኢተሐዜ ለወድሕ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ሸርሐው። አውስትራልያ ወቻይና። እትላ ሰነት ጎነ፣ ዕላቀት ተጃረት አውስትራልያ ወቻይና እግል ትክረብ ክምሰል ቀድር መሐልሊን እቅትሳድ ጌሙም ህለው። እለ ተሐበረ፣ ሕኩመት አውስትራልያ እግል ሐቴ ምን ዐባይ መድረሰት ተዕዲን ዲብ ደውለታ ላታ መአሰሰት ቻይና ወራታታ እግል ተአብጥር ምስዳር ሐቆለ ነስአት ቱ። ሕኩመት አውስትራልያ እት ለህበቱ ሸሬሕ፣ ለምስዳር መንፈዐት ደውለታ አውለውየት ለለህይብ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረት፣ ምስል ቻይና ገብእ ለህለ ህድግ ተጃረት ለለዐንቅፍ ክምሰል ኢኮን ሐበረት ከሌት። በዐል ንሳል ውዛረት ካርጅየት ቻይና እት ዮም 2 ማርስ እት ለሀበዩ ሸሬሕ፣ ሕኩመት አውስትራልያ ዲብ ናይ ብሕታ መአሰሳት ትጃረት ቻይና እምበል ፈናታይ ሐቴ ረአይ እግል ለህለ እግሉ ሊከ ቀደመ። እት ሰነት 2022 መባደለት ተጃረት ክልኢተን ለደውለት ዝያድ 220 ቢልዮን ዶላር ክም ዐለ ለሸርሕ ተቅሪር፣ ዝያድ 144 ቢልዮን ዶላር ምን እሊ አውስትራልያ ዲብ ቻይና ለወዴቱ ተስዲር ክም ዐለ ወድሕ። ናይ አክር ከበር፣ ቻይና። ዲብ መጃል እቅትሳድ መትቀዳም ሰኒ ሄራር ተርኢ ለህሌት ቻይና፣ ዲብ መጃል ጠወሮት ቴክኖሎጂ ሰልፋይት ደረጀት ክምሰል ጸብጠት ተሐበረ። እብ አሳስለ ተቅሪር፣ ቻይና ዲብ ጠወሮት ዐስከርያይት ቴክኖሎጂ፣ ፍዳእ፣ ሮቦት፣ ጣቀት ድዋር፣ ወእግል አሜሪካ ወብዕዳት እብ እቅትሳድ ለጠወረያ ድወል ክምሰል ሐልፈተን እሙር ህለ። አሜሪካ ሐቆ ቻይና ተርቲብ ጻብጠት እት ህሌት፣ ብሪጣንያ፣ ግብለት ኩርያ፣ ጀርመን ወህንድ ህዬ፣ አሰራ ተሊሃ ህለያ። እሊ ቻይና ዲብ መጃል ቴክኖሎጂ ተሰጅሉ ለህሌት ሄራር፣ እግል ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት አምሪከ እብ ፍንቱይ መስኩበት ለለህይብ ክምሰል ኢኮን ምን ጽባብሑ ልትጌመም ሀላ። እግል ቻይና ክም እግዳ ኸሪጠት ለትሸርሐ አምሪከ፣ ዲብለ ደውለት እብ ትሉሉይ መኔዕ ትወዴ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለአፍህም። ለምስዳር ተአመጽኡ ለህሌት መትቀዳም እግል ከልዓት ክምሰልቱ ሸክዋታት ለትቀድም ቻይናመ፣ እግሉ ለከፌ ለቤለቱ በሊስ እተህይብ ዲቡ ጻንሐት ተ። ሓይሳም ሙታብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አኽባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አኽባር እብ ድግማን። እት አቅሊም ምግብ ዐደድ ሐዮት ሕማም ቲቢ 49 ምታየት ባጽሐ። እት ባጽዕ ሰብ ትጃረት ወወካይል ለሻረከው እቱ ህድግ እት ዮም 1 ማርስ ገብአ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጋውል ወክዶ ፈላሲ ዲብ ሐማይም ፌስቱላ ባጽሐያ። ሩስያ ወአምሪካ ሐቆ ሐርብ ዩክሬን እግል ሰልፍ መረት ህድግ ውዘራእ ወደያ። ዲብለ ሰነት ዕላቀት አውስትራልያ ወቻይና እግል ትድዓፍ ቱ ልትበህል ሀላ። ቻይና ዲብ መጃል ጠወረ ቴክኖሎጂ ሰልፋይት ደረጀት ክምሰል ጸብጠት ተሐበረ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ መታብዓትኩም ዲብ ንሓምድ፣ ለእግል ዮም እድልያም ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ ልታመ ሀላ።